म्हारो ही खेत मिल्यो थो चणो खाने के लिए। अरे भैया, तमारो एक भी चणो नी खायो अभी तो हमने। ये तीन चार दाना उठाया था ही सही अभी तो बस। और वो भी कह था, देख के नी चलाए थार से। क्यों रे आंधा, थारे देख के नी चलाए कई? अरे भैया, मैं तो सूधो जा रियो थो, तम देख के चलो नी। अच्छा, हमारी गलती है। और बड़ा उनसे जबान लड़ाए तू, और कहाँ जा रियो तू इनंग आड़ी? अरे यार भैया, खेत पे जा रियो थो, क्यों मार रियो फालतू में? रोए मत, जा यहाँ से। ए जितेन भाई, गांव में भी है नी, लोग होन आंख मीच के चले यार। अरे हाँ यार, मैंने अब टिका दिया हूँ मैं। अच्छो रियो। अरे क्यों रे? हाँ। इना साल तो अपन ने चणा ही नी खाया यार। चणा? अरे तो जितेन भाई, असी को नी यार, अपना घरे गन सारा चणा धरिया, तमको तो आज ही खड़ा दूं। अरे मैं उना चणा उनकी नी के रियो यार, वी जो खेत में हुए नी और उनको होलो सेक के खाए, उना चणा के रियो यार। अच्छा, उना चणा की के रिया है? अरे जितेन भाई, वी तो मारा दाई जी ने इना बार बोया ही नी यार, पर अपन असो करा, कोई ना कोई से पूछा और खेत पे चला कई काका, वहाँ उखाड़ के ना वहीं सेक के खाएंगा। अच्छा। हाँ यार, चल चल चल, गाँव में कोई से पूछांगा। चलो। अरे अपन इन बा से पूछा, इनके मालूम होएगी के का चणा पक्या है। हाँ यार, चलो। हाँ, क्यों नाना, कसा है? क्यों बा, अपना गांव में चणा के का पक गया? चणा है, कई करोगा तुम? अरे अजय, इनके अगर सही साट बता दी, तो ये तो मरवा देगा। अरे बा, हम तो चणा को उधड़ो लेबा आया है। रमेश का चणा पक गया है, ओका घरे जाके पूछ लो। अजय, रमेश दा का चणा पक गया है। हाओ बा, हम उनका घरे जाके उनसे पूछ लांगा, उधड़ो देगी नी देगी। हाँ, जाओ। अजय, अपन अब सुधा सठा नी, रमेश दा का खेत पे चलांगा। हाँ। देरी लगाए अपन। हाँ। अने सुन, हाँ। माचिस धर लीजे घर में से। हाँ, मैं लेके आऊंगा माचिस। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। देख तो सही अजय, मंगू बा ने तो अभी से पीलो करा दियो। हाँ यार, कणा कई बोयो थो इनने असो। ले, रमेश दा को खेत भी आ गयो। अने चणा देख उनने कित्ता सक बोया। अरे जितेन भाई, वहां तक देखो, वहां तक हुई। हाँ यार, इनने तो लंबा लंबा गन दूर तक बोया। चलो चलो, आगे से खाएंगा। अरे वहां कां जाए, यहीं सेक के खा ला। चलो जा सेका यहीं। ओ थारी की, ये दोई तो रमेश दा का खेत में चना उखाड़ रिया। सुबह इनने म्हारे मारियो थो नी, बदलो लेने को अच्छो टाइम है, अभी जाऊं रमेश दा का घरे। अरे जितेन भाई, मैंने इतना उखाड़ लिया देखो। अरे इतना से कई होय, और उखाड़ ले। हाँ, हाँ, उखाड़ रियो। अरे विमल भाई, कई कर रिया? तू तो इतना हांफ रियो रे, कई हो गयो? ले बैठ तो सही, कई हो गयो? अरे तमारा बाबूजी कां गया रमेश दादा? ये तो भोपाल गया। ले म्हारे बता, कई हो गयो? अरे विमल भाई, तमारे कई बताऊं यार, अब तमारा खेत का चना तो गया। खेत का चना गया? कई हो गयो हमारा खेत का चना के? अरे अपना गांव को ये जितेन और अजय है नी, वी तमारा खेत का चना उखाड़ रिया और म्हारे असो लगे कि पूरा खेत का चना उखाड़ देगा आज। अरे कई बात कर दी, ले चल तो तू। अरे तम बुशर्ट तो पहन लो। अरे रेन दे तू तो बात तो। अरे लो चलो जल्दी। बस ले आ रे, वो रमेश दा आ नी जाए, नी तो फोकट में लेना का देना पड़ जाएगा। जल्दी लाओ। चल। तू असो कर, हाँ। इनंग से कई घास घास ढूंढ ला, इतने मैं लकड़ी भेली करूं। हाओ। अरे ले आ जल्दी, और कितनी देर लगाएगो? अरे ले आयो, ले आयो बस। ले धर जल्दी। अरे रुक, होलो नी सिक जाए नी जब तक कोई भी एक दानो नी खाएगो। होलो सिक जान दे, फिर अपन बैठ के खाएंगा आराम से, मजा आ जाएगा। हाँ जितेन भाई, बाद में खावे का मजा ही अलग आएगा, अपन पहला होलो सेक ला। हाँ तो ला जल्दी माचिस हेड़। जितेन भाई, माचिस तो नी लायो मैं। अरे बेंडी औलाद, माचिस नी लायो तो इना तायफा के सेकांगा कसे? अब एके घरे भी नी ले जा सका। पूरी मेहनत पानी में मिला दी तूने। अरे जितेन भाई, मैं तो मजाक कर रियो थो यार, तमने इतना में झापट टिका दी, माचिस नी लायो तो कई हो गो, मैं लाइटर तो लायो है। यो। थारे यहाँ भी मजाक सूझ रही है? कहीं रमेश दा आ गया नी तो अपनी सारी मजाक हिट जाएगी। अरे विमल भाई, देखो, देखो, दोई होलो सेकबा लग गा। लो, चलो, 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 चलो। रुक, रुक, अभी होलो सिकी जान दे। हाउ, हाउ, हाउ। बस थोड़ी देर की और बात है अजय, सिक गो अपनो होलो। हाँ, नी तो कई। अजय, हाँ? अब मारी बात सुन। हाँ। यो कचरो कचरो एकाड़ी कर दे। हाउ। तो दाना दिख जाएगा थोड़ा। सुन, अब असो लग रियो है कि होलो सिक गयो। ले अब चला। चलो, चलो। अरे उनंग कनंग से जाए, इनंग से चला अपन, चल। अजय, उनके छोड़ तू, अब होला खाबा को समय आ गो है, मजा आ जाएगा आज तो। अच्छा। हाँ यार जितेन भाई, मजा आ जाएगा आज तो होला में, कितना दिन में पहली बार खा रिया है। अरे, म्हारो ही खेत मिलियो थो चना खाने के लिए। अरे भैया, तमारो एक भी चनो नी खायो अभी तो हमने। ये तीन चार दाना उठाया था ही सही अभी तो बस। तीन चार दाना उठाया था नी, पटको उने। उबा हो तो भाई, ला रे लट्ठ दीजे म्हारे। अरे भैया, लट्ठ की क्यों मार रिया हमारे? हमने तमारो एक दानो नी खायो अभी। म्हारो बाप रमेश एक दानो नी खान दे लोग उनके खेत में से। उनको छोरो कई खान देगो, तमारी तो। हमारा खेत में चना खावा आया था रोशन, वैसे इनने एक काम तो अच्छो कर दियो, चना सेक के चला गया। वैसे भी रोज का रोज घर का कह रिया था कि खेत से चना लियाओ, चना लियाओ। आज तो सेक्या चना लेके चलांगा। ले चल बीन ले, आजा। कई यार जितेन भाई, इतनी सारी मेहनत करी ने, एक दानो भी नी खायो यार। अरे हाँ यार अजय, कई चना सेकते सेकते अगर दो चार दाना मुंडा में धर लेता नी तो इतनी नी अखरती।